Hello, phai kaham joto suh aini channel no nai ye tongnai aini takhu bukhu, Bru jati rao. Aini channel no nai ye subscribe ye support khe ye, akhe nai ye subscribe khe ya khorao pho aini channel no nai khlai tong ba kana no yaphang chujuthaoh mo se no nai nai tong ba kana no skang the wo. Chung no taoh ni ya, Kchusoyang Isor ni mmung bai nono khakchangmo kau samo bai hambai no yaphai ou. Akhe tini pho chung je jon phone, internet no kaijo la ye nai tongnai suh le, phone tang tongnai suh le burchuh bura hing ya, chrai khunoi juaing joto suh. Nrao nai tongnai burchuh rao pho, bura rao pho, lekha pora maithaih ya rao pho. Akhe nrao ba le WhatsApp, Facebook rao tang ni rung ya hing ye tongphi pho. Joto suh brouh phone se, smartphone chung tang ha sing khe, brouh chung apps nai thermo le YouTube se, video se chung naimo bang ther ou. Amo karon no chung video naimo, chung YouTube nai pho rao, internet ka ya khe chung chakchai thanngmo, gbangma chung no chini data, mobile data, KB, MB, GB, joto suh chini mobile data no, internet no, MB chacha ya chung MB nai ni ka ya, pai tha tini le hing ye, mung bangma sumi tong ou. Amo karon wo YouTube channel tini wo ang ma banangmo le, chini jati no pho si ya rao no phrunglai nai, sinai rao no le himba phrung nai chung nang ya. Akhe ang simo dei nrao si ya ong pho gbangma tongnai, nrao simo dei ang si ya ong pho gbangma tongnai, are pho nrao si ya ong sing khe bo le ang snuh nang hing ye mchi ye bai, si ya sing khe nrao bo le ang sipaimo se hing ye, hing ya mo dei, ang pho bo dei khe bini no ang simo sa ni nang ou hing ye, nrao pho mkha wo chouh nai khe ang nrao no ma kau bai phi ou. YouTube, burchuh bura rao pho YouTube le chung phone tui ya sing khe, nkhong tangmaimo, internet nang tangmaimo, nai ya sing khe chung joto suh chung YouTube le nai ou. Amo karon no chung YouTube naimo, internet pho, chung MB pho ka ya ong thanngmo gbangma tongmo ba karon no chung YouTube apps khe ya wo se chung tini yo le. Brekhe chini data no save, chung gbang hahthaih ya bai khe chung nai nai, chung nunglai nai ni khe nrao no skang ther wo, yaphang chi ye thaohmo suh ye nai nai ni khe Kchusoyang ni mmung bai nrao no ma kau bai phi ou. Akhe ang sa ong dei khe ye bo video le himba si ya khorao ni baoh panda wo se hing ye nrao uaingsouh ye taimo hing sing khe, tre mskang pho chung je chukmo dei, ang simo dei, sa ya khna ri ni khe nrao no choung ye tong ou, subscribe, like, comment, share khe ye khelai di, nrao ni comment, like rao ang mai ye nuh khe, betha kha jala ka ou, Bru jati bo dei khe tuisa le si ya le hing ye, ang khaba se ye gbang khakchangmo bai muhtoi ma krai ou. Abo karon no, tini wo chung snuh le gbangma tong mi se YouTube ni sa, YouTube ni dei wo snuh ni choung nai, taoh wo nang thermo le chung YouTube nai ni khe data le keha pho on ya tong ya, mobile data le on nai, taoh wo chung YouTube wo hah nai. YouTube apps wo chung hah ha. Taoh le YouTube pho kata de hing nai ha. Update, update ha sing khe skang ni slai kata kata ong thanngmo karon no taoh le profile pho yang thaohkhlaimo yakgra bai you hing ye tongmai ni profile picture no nuh khna, aru no nuh khna, boro hah nai. Boro hah khe sahka thaohmo, aru gbing gbing khe tongmo, yang yakgra thaohmo setting aru no nuh khna bo, ro hah nai. Setting wo hah khe general wo hah khe sahka thaohmo ni, tutu sal ni choung nai sing khe, si ya gbangma tongmai ou. General wo chung hah ha, chung tma khe nang mi counter wo nai ha sing khe, hing dei khe huhsa ye, huhsa ya pho no nuh yag tong ou, bo playback in feeds wo chung hah ni choung nai boro, ro hah nai, aini le off pai tong ha. Ba ni le always wo pho khe tongmo, ba le ro wifi only wo pho khe tongmo, ba kano bo ma no off ni chung nang ou. Off wo select ni chung nang mi. Bo off wo chung select mo ni ortho khe, nrao ni video, nrao YouTube wo hah sing khe je phuh pho, nrao always bo sahka ni ma dra, akhe bo khama ni wifi only wo dra pho nrao tui ha sing khe, nrao ni YouTube apps wo hah sing khe, YouTube nai ni no khusa sing khe, nrao ni video no saoh keha saoh, nrao gaoh khe se ni no ya bai khe ye brao saoh keha saoh rchahmung khe rchah sa phai nai. Khorang le khna phi ya pho, rnang tong nrao ni abo video ma. Bol thung ni rang sing khe bol thung tong nai, nrao khorang khna phi ya pho, ya bo karon no saoh keha saoh play tong mi bo karon no, nrao abo no bro off wo. Nrao thaoh khle mi ni off mo, nrao ro select ni nang nai, ro select ye. Ong ha sing khe nrao ni video rnang si ni ya. Tamo skangther video no anam chimani khe ang phnuh nai. Nai le tong di. Nrao no skangther ang video, jeba video pho, taoh bo 31st State Level Hojagiri 2023 ni ma nrao no play ye phnuh nai. Joto no khulumma, aini mung khe Manira Reang. Aini mung khe Hidesi Reang. Taoh wo bo play ye tong ha. Ang sih ya khe play ya, nai di. Doh se bathaoh tong ma phung ya. Are ong phi pho ang se sih ha sing khe, bo no ang se off khe ya ha sing khe, setting wo thanng ye, general thanng ye, bo playback in feeds wo thanng ye, always wo ongba, akhe wifi only wo ongba chung ting khe ha sing khe, taoh ang always ting phnuh nai, ang Video no gaoh sih nai ya pho brang sa kasa rnang ye, kau sa mo de ha sa thanng nai, voice khna phi ya bo, view nai taoh wo nai ni nai. Bo video rao taoh wo nai na. Bodei khe brang sa khe sa rnang ye kau samo chung nuh ou. Yamo karon no abo no chung off ha sing khe chung bodei khe brang rnang mai ya, kau pho sa mai ya. Bodei ha sing khe nrao nai ye tong ya phi pho, nrao ni net, internet, MB, data le thanng tong se hing ye chung si nai. Mani khe nrao no je ang simo rungmo ni dei wo Kchusoyang ni bai, akhe bini chang simo ni dei nrao no sakhnari yam se. Taoh chung abo no off ni, chung sing khe setting wo hah ye, general wo hah ye. Tei bo chung samo playback in feed wo hah ye, off wo select ye khe sing khe chung taoh le rnang si ni ya. Taoh wo chung nai le nai na, si ha. Bo video rao rnang si ya. Gboing po phai pho, ma pho ong si ya. Dei khe se ong ye tong ha. Yamo karon no chini khe nangmo le, ha, bini rao se tre mungha chung nangmo. General ni khama pore khle pai khe general, account, data saving, autoplay, ro autoplay wo chung taoh wo hah nai chung nai. Autoplay man off ya ha sing khe nrao video taoh wo brouh ba le hor wo today today nrao video YouTube nai nai. Akhe nrao mutroi phai ye YouTube video no naisouhmai ya khe nrao video phone krai ye, ong thanngmo pho gbangma tongmai nai. Yamo karon no chung bo autoplay mano chung adjust ye mobile phone ongba tablet pho chung tui ye tongmo ong pho, bo no chung off khe ni nang ou, khe on se taoh wo, bo khrang khe yang nai hing ri khemo khe, off khe yang bai, dei khe nthanai. Abo dei khe chung off ni nang mi. Chung video nai ye thu ye, chung video nai thanng pho nung video tma no nai rchahmung tang ha no nung ye nai ha se khe rchahmung thaoh khe, bini phone pho sa khe ha sa thoi ye thanngmai ou. Bo off ti ha sing khe, off ya mi nung on ti ha sing khe, nung video nai pho tre next, next, next hor lang pho nini YouTube play thaoh ya khe ong ye tong ou. Abo karon no nung muhtre phai ye phone no bera khang tha pho YouTube nai tong sing khe nung sa khe sa bung phone ha, nini phone ha off ye thanng nai, autoplay ma off tong sing khe, bikhe off tong sing khe. Abo karon no bo no chung off ni no. Chung ta autoplay on nai, ang video play phung no no. Autoplay on ye video play ha sing khe video last thaohmo souh ye chung last khaknang play nai nai. Video last tao play ta. Up next in minute, second. Bo sahka chung one, two, three khe phai tongmo one tha. Next video. Bo khe play tong nai. Bo bo thaohmo souh ye khe nai na. Ang request khe o bo no je khe. Second phai tong phi ha. Up next in second. Three, two, one. Self explanation no. Abo dei khe ong tong ba karon no. Bo no chung muhtre phai ye hor wo thu ye nini phone no chih bera khang tha pho sa keha sa off ye ong thanng mai nai ni khe chung tma khe nai ha sing khe tei pho chung naimo. Wo setting wo hah ye, autoplay wo chung hah ye bo no off khe ni no, bo ma off. Yang yaksi bai, debra bai. Bo khrang ber bai tongmo no kophoih khe off yang bai nai hing ri khe nai. Bo khe off ong tha. Tao nai le na tre video. Chung, for example wo, chung bo video no nai tong ha. Last wo tui no nai. Source to video. Bo khe je suh dei nung tong di pho. Sahka sa play ye khe mai si ya hing ye chung si le nai. Nang ou, tao sahka sa phone pho no thoi ye thanng nai. Bo le abo karon no chini khe nang souhmo dei rao se. Nung MB pai ni kri ye nung thum tre phai tong pho rao pho. Sahka sa are play ye nung khna ya pho, nung nai ya pho ong ye bung sahka sa se. Apa tongmani play ye ni MB joto suh rao le. Pai ri khemo hing ye chung si nai. Chung play si ya auto. Tao chung off khe ha. Chini den chi laisa ou, taoh ha, setting wo hah nai, auto play wo thanng nai, bo no, boro ni ma no chung off khe khe bo se. Boro khe on tong sing khe nung video naimo next, next wo chi ya, track bung bung bi phai nai. Abo karon no bo ma off khe khe nung muhtre thanng ye thu thanng phi pho, sahka sa nung naimo video no. Pai ha sing khe bung sahka sa off ye phone pho screen off thanng nai. Abo no chung sima ni ma khe, sima dei o ma salai se. Akhe track keha ang nrao no sai mchumo le, chung video nai ha sing khe, reserve video. Bo ma chung nai tong ha. Aini mung khe Hitesh Reang. Chung bkha rao betha clear ya hing sing khe. Chung screen wo waiha touch ye. Nung for example wo, bodei khe nung nai tong ha. Brao ni bkha mchumo dei nung clear khe nuh ya ong ye tong ha. Bo no screen wo waiha touch ye. Setting, bo sahka ni bo setting ma nuh khna. Setting wo hah ye. Quality, bo quality bo sahka thaoh samo khe tongmo nrao nuh nai. Bo no hah ye. Brao ni bkha dei ha. Kama khe nrao nuhmai nai ha sing khe. Bo high picture data wo ongba. Ong ya khe ro advance. Thaoh khe select specific resolution bo advance wo. Hah nai. Advance wo hah khe ro select lanma tong ou. Bo khe su thaoh se ha. Khe thaoh samo khe back ye thanng phi ha. Chi ya chung setting wo tei sa tong dei khe ro auto. Bo khe wai ni wai tha. Samo dei no klái tha are pho chung sima ni khe. Ro quality wo chung hahphi nai. Ang khe auto wo tingti mi. Je brang hoihmo ni dei wo bai, advance wo thanng nai. 1080p60. Bo kha kchu thaoh se ong ye tong ha. Boro nung select kha sing khe internet pho gbang, hamthaih ni ya kchamo pho tong nai, amo karon no boro select nai na taoh wo. Internet se net se ham ye tong sing khe, hamthaih ya song sing khe boro select. Aro jaga wo hazar asti ni bangma sani tong, chak ni tong, bo phai se phai nai. Aro ni se joto no tamo jao. Select kha sing khe, skang ni slái, bo auto rao ni slái no kaham khe nuhmai nai hing ye, asa wo bo high level wo ting sing khe chung nuhmai khna bo, naimo. Chung sim ending khe ma sajam se, taoh wo achia nai le phi na. Advance wo chung hah ye, aro khe tong video resolution. Sake asa pho, bo khe nung play ya pho, sake asa pho, upgrade bo khe thanng nai, bkhang no kaham khe phoihma nai hing ha, clear khe chung nuhmaimo. Aini mung khe Hitesh Reang. Abore khe, akhe nung se internet gbang hah ri ni mchung ya hing sing khe, aro auto recommended, recommend wo, auto recommend wo nung tingmai ou, aro tong sing khe je nung internet maimo ni dei wo, brang khe uala, kaham ma, akhe uala bkhang clear ong ya khe nung nuh ye nai, are pho auto wo ang khe taoh wo select ye khe ting ou. Amo karon ro, nung chung sing khe abo le kaham khe brao ni bkhang no pho naigra no hing sing khe, nung abo le select khe la mai nai hing ye ang asa khe ou. Chini actress bai actor brao khe chung si tongmo le khe, aini favorite actress and actor se brao. Aini khe le famous favorite actor bai actress ong ye tong ou. Taoh kho khe nuh ye tong ha. Chung tini yo video nailaimo le bsa ong sing khe, rao so tong. Khakchang ha.